Старайтесь, чтобы ваши фигуры, ну, поддерживали друг друга, прикрывали, связки были. Сейчас атака идёт на коня, да? Надо ли коня связывать? Чем можно защитить? Та Дэбес политехникумысь вуоно дышетӥсьёс егитъёслэн дышетскон программазы 2020-тӥ арысен шахматэ тодмет пыртэмын. Арняяз кык пол соос визьмо шудонэн, солэн историеныз, фигураосын, пиналъёсты дышетон амалъёсын тодматско. Азьпал ум тодске вал, ма со сыӵе. Татысен гинэ милям. Третий курсысен тӥни милемды дышетыны ӧдъязы. Юн кельше. Ну, милем со азьланяз кулэ луоз урокъёсты нуылыны, кружокъёсты нуылыны. Нужно всегда рокироваться. Давайте попробуем срокируемся чёрной. Что для этого нужно сделать? Нужно сходить слоном, да? Политехникумын шахмат шудонъя ресурс-центр элькун но Тимченколэн фондэз куспын но кыл гожтэмын луыса кылдӥз. Дэбес юнме быръемын ӧй вал. Появился не случайно, потому что мы на базе Дебёсского политехникума стали проводить турниры республиканского уровня. Сколько мы в год, наверное, турнира четыре-пять именно по шахматам. У нас максимально тут количество, мы аж доходило за 200 с лишним участников одновременно. Это именно только сельские шахматисты наши в Удмуртии. Туннэ политехникумын куать дышетон ӧръёс пӧлысь куинезлэн дипломазы шахматэ тодметъя тодон-валан басьтэмзы пусъемын луоз. Озьы покчи классъёсысь но ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёс но визьнодасьёс пиналъёсты шахматэн шудон дышетыны быгатозы. Таӵе луонлыкъёссы быдэс Россиез басьтоно ке, политехникумысь егитъёслэн гинэ вань. Али тенденция сыӵе, что шахмат тань настольной интеллектуальной шудонъёсты пыртоно школае. Дышетӥсьёс начальной классъёсын, табере усьтӥсько милям бадӟым проект «Точка роста». Со площадкаосын тоже вань шахматный уголокъёс. Отын кинлы ке но дышетоно. Кулэяськон зэм но бадӟым. Соин ресурс-центрын озьы ик дышето али ини школаосын ужась педагогъёсты но визьнодасьёсты. Но вуоно арын шахмат шудонъя мур тодон-валанъёсын нырысетӥ 28 егитъёс шаерысьтымы дышетсконниосы вуозы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».